Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Төглҗәхнә Арҗин Светлана. Элстин барун үзгт региона правительствин ахлачин дарук Наран Күкеев, хотл балһсна администрацин, Хальмгин тосхлтын министерствин элчнр одҗ селвцә давулв. Харһлтын һол төрнь гермүд тосхлһна төлә инфраструктур делгрүллһн болҗана. 2022-гч җилин чилгчәр усна сурлҗна болн канализацин һаза сеть тосхлһн төгссн билә. Энүнә йовудт 19 дууна канализацин болн 16 үлү дууна усна сурлҗна сеть тосхгдсмн. Экспертнрин келсәр, цуг эн кесн көдлмш Элст балһсна эн әңгд делгрҗ, гермүд тосхлһнд тус болхмн гиҗ тоолгдҗана. Элст балһсна администрацин толһачин дарук Константин Шурунгов иргнмүдин сурврмудар харһлт давулв. Хотл балһсна бәәрн әмтн бәәх гер авх, уульнцд сән таал тогтах, электр күч орулх төрмүдәр дөң сурцхав. Дәкәд болхла, балһсна улсиг заллтын компанисин болн көрңгәр теткдг организацин көдлмш бас үүмүлҗәнә. Эн сурврмуд хаһлхин төлә цәәлһвр болн дарани күцәх үүлдврин диг-дара кегдв. Администрацин барин церглтин тодлсар, өдр болһн сарң өдрәс авн басң өдр күртл эврә экранд үзҗәх телефона тойгар бийән бичүлҗ болҗана. Цааснд бичсн эрлһүд 100 тойгта кабинетд, Ленинә нертә уульнцд 248-гч гер хайгар эс гиҗ официальн сайтын халхар орулҗ өгч болҗана. Соңсвран цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 14 күн гемнв, 10 күн эдгв. Өдгә цагт 19 күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана, нег күн күндәр гемнҗәнә. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Региона Росреестрин һардач Дальган Буватинов болн Хальмг ик сурһулин ректор Бадм Салаев хамцу үүлдврин бооца тогтав. Эн күрг үүлдврин хөөн ик сурһульд федеральн государственн то-диг кедг церглтин 10 өдрин үүлдвр эклв. Тер дунд ик сурһульд олимпиадмуд, семинармуд, мастер-классмуд, төгрг ширәс болн наад давхмн. Росреестрин эрдмчнр һазрин участкин зура яһҗ тогтагдг, меҗә, өлг-эдин бооца яһҗ кедгиг болн шалһдгиг цәәлһҗ, ведомствин электронн ресурс олзлдгиг дасхмн. Эн бооцан нилчәр сурһулин болн производствин дамшлтыг оютнр Росреестрт давулҗ, сән гисн сурһульчнр эн ведомствд хөөн көдлмш олҗ чадҗана. Хальмг ик сурһульд землеустройство, һазрин болн өлг-эдин хәрлцән, социальн теткврин зөв болн бүрдәлһнә көдлмш эрдмәр оютнр сурчана. Эдн цуһар государственн диг-дарани, кадастр болн картографин церглтин үүлдврлә залһлдата. Цуг орчлң моһа сарин 3-нла зерлг йиртмҗин өдр темдглҗ, зерлг аң-аһурсна, ноһан урһмлын болн энүг харулһна төрмүд босхна. Эн байрин өдр экләд темдглснәс нааран 10 җил болв. Мана тег ноһан урһмлар, аңһучлҗах аң-аһурсар байн. Хаврар бамб болн нань чигн кесг цецгүдәр кевс мет бүркгднә. Ичәнәс зурмн һарна, деер теңгрт һәрд шовуд ниснә, хол идшлҗ йовх гөрәст үзҗ болҗана. Эн йиртмҗ хадһллһнд күн болһн эврә тәвцән орулҗ, теегт хог-бог үлдәдгән баһрулҗ, шатҗах һалан унтраҗ, бамб цецг тасл уга, заһс бәрдг болн аңһучлдг йовдлан баһрулҗ туслҗ чадҗана. 30 җил һар йиртмҗиг эмндг кевәр хадһлҗ, аң-аһурсиг, ховрҗах урһмлыг харулһна кергиг «Хар һазр» заповедник күцәҗәнә. Бидн ноһан урһмлд, аң-аһурснд әәмшг уга бәәдл тогтаҗ, эднә то икдҗ, өсх бәәдлд сән таал тогтах көдлмш кеҗәнәвидн. Харулҗах йиртмҗин һазр цуг һазрин улст экологин сойл бүрдәхд нөкд болҗана гиҗ заповедникин элчнр темдглв. Россельхознадзорин эрдмчнр Хальмгт урһасн 5000 то бамб цецгүдиг шалһв. Энүнә йовудт карантина тоод бәәх объектнуд бәәх аль угань шинҗлв. Авсн шинҗлт Ростовин референтн цутхлңгур йовулгдв. Ведомствин барин церглтин темдглсәр, фитосанитарн шинҗлтин күцл харш болдг хорхас тардг бәәдләс саглһн болҗана. Энүнә тоод калифорнийск трипс орна. Кемр эн хорха герт тусхла, урһҗах урһмлд ик харш болхмн. Үйнрин залһмҗ батрулх болн хальмг сойл делгрүлх күцл тәвҗ, баһчудын тур гастроль давсн җил эклсмн. Эн цагин эргцд баһ наста артистнр Хальмгин зурһан районар, Москва болн Санкт-Петербург балһсдар одв. Моһа сарин 4-нлә 17 часла Чонкушовин нертә искусствин колледжд товчлгч үүдәлтин асхн давхмн. Болх концертин зурад Советин цага үүдәврмүд, хальмг болн орс дуд, эн цага эстрадн көгҗм болн түүрвәчнрин эврән үүдәсн дуд орв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.